Domingo hawi, no waihu'u wẽ. Ri te me imuri di ãne hã wa tomo injana. Injana wa tomo ãne hã wa. Marĩ di. Tahawa te ma pibu pese duré. Te ma sérto, agora wa tenha, né? Ati ãne da ri a wa tu, ati hiri wenda. Duré, ãne si tô ma ãne tô. Ihâré na wi ati pibu. Ĩni wa õ di oto. Ihi te hã ré babadi. Isi siri wa ãne wa ti a wa ti ara. Atu iwana. Awatu wa, wa adu iza wa, wa ti bada. Da tô hã ĩsyry õ di, da tô hã sa'ẽne. Duré da polícia da cidade, mono õ di. Tahawa ĩwẽ na ihâré na. Aiwa sô na, na ite wẽ da. Awatu, tarke wa ti da sô na. Wa adu iza wa. Ihâré na si, ĩwẽ na si tô, ai wasédé hã. Ni wa si maro sa upa tô, dawasété ré, tô dawapru hã, wa tô ti hã, wa ro di hã. Tô di hã. Ada, ada wa iza pré hã. Ai, da wa, isi me ani de tô, budu, ai, te wa, da tô, wa te hã. Marĩ õ di wẽ na, mai wa peta. Tarke wa ti wẽ. Ãne si, pe, ro wẽ na mai wa pena. Wa sabu wẽ na. Mame. Boa! Mapra pasrun. Sunu mapra. Aproveita, levanta! Tãma osre. Tahan sapri. Tahan sapri. Mame na. Sapri, bata. Sapri. Bravo, bravo. Bravo, bravo, Diogo, toma. Wanina. Tá. Masare na duré. Sre, mame na. Tãma. Ai, é, na. Mame, mame. Mame, mame. Sirõ. Tãma tô. Tãma, tãma. Tãma, wazere tata. Hâiwahâ ne hã, uiwede aba bâ pese ré waiwara, uiwede ne hã, prémro wa, waiasunu ni, iwazai wa nherẽ, mani hã manhã, mani ré wa paro, uiwede ma tô, tame ré wa suma piro, te wa te hã suma boro muna, tama hã ta ĩrã sudu ma watobro, wa te hã, ãne sô ĩmreme hã manhã, bâdâ hã misi misi, a'amo hã misi tô manhã, 2025, tari hã ĩwatobro, uiwede hã pahâri'wa te. Ãne sô wa hã. Wa hã, me. Pare musi piu musi wi pisutu wa hã uiwede wa upo, ãne. Wa tiro mo bani ene hã. Te bani u disi po le da za uwam hã. Tane musi wi pisutu wa hã wa upo, ãne. Ta wa wa to ni hã. Da wa to wi di da te sa'ẽne. Wa to wasi meni, wa ni wa si wi time. Ãne wa si pro me.